Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Taha e fakaholoaga he faahi gahua leoleo ne kua lali ke iloa ko e laulahi fēfē e tau numela kulī ke he motu, ha ko e tau hokotaki kua loga lahi, mo e nākai totogi foki e tau tukuhau. Kau fakalataha e tau matakau kehekehe he motu ke tuku hifo e tua ke he tau palasitiki, ne kua takiva ai e tofia. Kumi puhala e matakau fakasese moko he motu ke fai kitekiteaga ke he tau koloa fakafua ke he makete he motu. Fakahoko ai falu tau fakatutalaaga he tau faahi fakaako ke kumi puhala ke fakaholo ki mua e tau fakaakoaga mo e tau fanau. Amanaki e motu ke liliu mai e matakau National Geographic ke fakakite ai e ata kifaga mo e tuku ai e tau tohi hokotaki hagaao ke he tau kumikumiaga ne kua taute ai ke he tau kua mole. Ha ha i ai e taha fakaholoaga he faahi gahua leoleo ne kua taute ai ke he tau maaga, ha ko e tau tupetupe he tau tagata ke he tau numela kulī kua malikiti hake, mo e tumau ai foki ke tutuli ai e tau peleoafi. Kua leva ni e fai hokotaki he tau tagata o fenoga evaeva pihia foki mo e tau tagata he motu, e nākai mitaki mo e hagahaga kelea ke o atu he tau peleoafi po ke tau pasikala taholi ke he tau puhala tū, ha ko e tau kulī ne kua fa mahani ke tutuli, mo e pakia ai foki falu tagata. Kua onoono fakalahi e tau faahi gahua he tau leoleo he motu, ke he tau numela he tau kulī ne kua fao ai he tau tagata, mo e talahau ai he leoleo ko Albert Tasmania, ko e kakano ha ko e tau hokotaki ne kua moua mai he tau tagata foki e tau kulī ne kua nākai fai pipi. Hoko foki ke he magaaho nei e tau totogi ne kua lata he tau tagata ke totogi atu ke he faahi gahua, ke moua ai e tau pipi ma e tau kulī. Ko e tau totogi foki ke lata ai mo e tau kulī fifine ne kua nākai maeke ke fanafanau, talahau mai ai ko e 27 e tālā. Kaeke ko e tau kulī fifine nākai la hele ia, ko e 37 e tālā ka totogi ai he tagata. Kamata e tau kumikumiaga mo e totou matamela he faahi gahua leoleo ke he mahina nei ha Mati, ha kua fai magaaho to liu taute e tau totouaga nei, ka kua onoono ai ke fakamaopoopo ai e tau kumikumiaga nei ke he matahiku he mahina ha Me. Tokologa e tau matakau ne kua kau fakalataha ke he taha fakaholoaga ne takitaki he faahi gahua ne leveki ai e faahi gahua futi ika, ke mailoga e tau veve ne kua tolo ai ke he tau kauhala pihia foki ni ke moana, ke mua atu ke he tau palasitiki. Ha ha i ai e taha matagahua lahi ne kua taute ai ke he lalolagi ke fakamea ai e tau tahi, mo e hiki e tau puhala ne kua fakaaoga ai he tau tagata e tau palasitiki. Molea e 8 piliona tone he tau palasitiki ne kua moua ai ke he tau vala tahi he lalolagi, mo e tū hagahaga kelea ke lata mo e tau manu tahi pihia ni mo e tau tagata ne kua fakaaoga e tofia mo puhala moua mena kai. Hanei e taha puhala ne kua maeke foki e tau faahi gahua he fakatufono ke kau fakalataha mo e tau matakau i fafo ke fakamea mo e leveki ai ke he tau hala tahi. Ko e aoga fua ne paleko atu ai ke he tau tagata ke nākai fakaaoga e tau palasitiki. Ti taha foki e matagahua ne kua tuku atu ai he matakau ke oko e tau veve ke he tau kaukau puhala tū, ka e mua atu ke he tau hala tahi. Taute e fakaholoaga ia ke he afiafi Aho Ua. Talahau ai e Nadia Helagi Kavisi, ko e tau fakaholoaga nei ne kua maeke ai ke taute mo e tau fanau pihia ni mo e tau fuata. Kamataaga ke hikihiki ha lautolu a tau puhala manamanatu mo e tau mena kua taute ke leveki e tau koloa mahuiga ke he tofia. Ko e pogipogi ne afi ne fai magaaho e matakau gahua he DAFF ke tuku kehekehe e tau veve ke kitia e laulahi mo e fua ke maeke ke taofi e tau matanumela ke lagomatai falu a tau fakaholoaga fakaohooho ha lautolu he tau magaaho i mua. Fuafua ai ko e mole e 400 kilo he tau veve ne kua ta atu ai he tau matakau, mai he tau koloa ia ko e 49 e kilo ko e tau koloa palasitiki, tuga e tau lupo. Ko e lali he magaaho nei, ke fakatumau e tau fakaholoaga, ke maeke ai ke tumau a Niue ke talahau, ko e motu fulufuluola mo e mea. Ko e aho nei ne fakahoko ai e taha fakaakoaga, po ke fonoaga he matakau fakasese moko he motu, ko NIOFA, ke fakatutala ai ke he falu a tau lakaaga foou. Ko e taha matakupu ne kua fakatutala ke he aho nei, ke fai onoonoaga ke taute e tau puhala ke taute ni he tagata gahua fonua haana tau puipuiaga mo e fakamooli ke he tau koloa ne kua tō. Ne fakamaama mai e Stephen Hazelman mai he matakau POETCom, ko e matakau NIOFA ne kua moua e tau lagomataiaga mai he matakau BioGro i Niu Silani, ke sivi e tau matakavi ne kua fakamooli kua fakaaoga ni e tau puhala gahua fonua fakasese moko. Ko e puhala ia ke maeke ke fakafua e tau koloa nei, tuga e hani, vanila, mo e tau puke nonu ke he tau motu kehe. Ka e ha i ai e falu tau manatu ne kua tuku atu fēfē, kaeke ko e tau tagata gahua fonua ne nākai lalahi e tau tupe moua ke totogi e tau matakau tuga e BioGro, kua lata ke fai puhala foki ke maeke ke taute ni ke he motu. Ko e puhala nei tatai ni mo e tau tagata gahua fonua ka taute e tau kumikumiaga, mo e kua ne ofo ka fakamau hifo mo e taute e tau hokotaki. Ko e tau puipuiaga foki ke maeke ke fakakite ke he tau tagata fenoga evaeva po ke tau tagata ni he motu. E falu tau koloa ne kua mooli ai ko e tau koloa tō ke he puhala fakasese moko. Fakatutala agaia ni he magaaho nei ko e manako nakai a Niue ke fai lakaaga pehē nei, ke fakamalolō aki e tau faahi gahua fonua fakasese moko. Hane fai kumi puhala e faahi gahua fakaako ke fakaholo ki mua e mitaki he tau faahi fakaako i Niue. Ko e faahi tapu nei ne kua hoko mai e taha pulotu ko Sandra Cubitt ke fakatutala mo e tau faiaoga, tau fanau, pihia foki mo e tau mamatua ke kitia ko e tau puhala fēfē ne kua lata ke lalafi atu ke lagomatai e tau moui fakaako he tau fanau. Kua muitua a Niue ke he tau puhala fakaako ha Niu Silani. Ka kua ha i ai e tau kumikumiaga ke iloa ko e maeke fēfē ke taute e tau fakaakoaga fakamahino ni ke he tau manako ha Niue. Talahau he pulotu nei, mahuiga lahi e tau aga fakamotu ke lagomatai e tau fakaakoaga he tau fanau, kaeke kua taute foki e tau fakaakoaga ke he tau poko aoga, kua lata ke fakamahino po ke fakaaoga e tau fakatai mai he motu. Pete ni kua kehekehe foki e tau faiaoga ne kua fakaako ke he motu, pehē a Sandra, kaeke kua fakamahino ki loto he tau fakatokaaga gahua ma e tau fakaakoaga, to maeke ke fakahua ke o tatai mo e tau manako he aoga. Kua fai fakatokaaga mo e tau faiaoga he magaaho nei ke gahuahua ki ai, to liu mai e pulotu nei ke he mahina ha Me. Ko e tau kua mole ne hoko mai e taha matakau pukeata mo e tau saienitisi mai he National Geographic ke lagomatai atu e tau manako he fakatufono, ke moua taha hokotaki hagaao ia ke he tau koloa, ke he tau vala tahi he motu. Kua maeke ke taute e matagahua nei i lalo hifo he falu a tau matagahua tuga e Niue Ocean Wide Project, Ridge to Reef, mo e kau fakalataha ai foki e faahi futi ika mo e matakau SPC. Hoko mai e taha vaka toga mo e ta atu a lautolu ke taute e kumikumiaga ke he tau vala tahi he motu, pihia foki mo Beveridge. Ti ha i ai e tau amanakiaga ke liliu mai ke fakakite ai ko e heigoa e tau mena ne kua moua mai ke he tau kumikumiaga ia. Lahi e fiafia he matakau he motu ha kua tata mai tuai e magaaho ke liliu mai e matakau nei. Amanaki e matakau ke hoko mai he aho 24 he mahina nei, e tapu ka hau a ia, ti kamata e fakakite e ata mo e tau presentation ke he aho 25, aho 27, aho 28, 29, 30. Ai ko e tapu ka hau, tapu i tua. A ia, amanaki ni tau aho oti ia, fakakite ke he tau mogo afiafi. Ka e to fakailoa atu, ko e lali ke uta fano ke he falu matakavi, ke tatatata atu ke he nofoaga he tau tagata. Manako e kau National Geographic ke kitia he tokologa he tau tagata e gahua nei. Ha ko e mena taute e lautolu ke lata mo e tau tagata Niue. Ko e taha lakaaga foou hanei ke matalahi e motu mo e fakakite mitaki he gahua kau fakalataha. Fakamaama mai foki e Brendan e tau amanakiaga ka hohoko mai e matakau. Hau ki luga a National Geographic, ti ui a lautolu, toka e fakatupe a lautolu, ti o mai pauaki ke taute e lautolu e matagahua nei. Ti to taha e fulufuluola e tama ata kū, ne kua fita e kitia e tautolu, mo e fakakite ke he motu. Ti amanaki ke pihia foki e ata loa. Amanaki tautolu ke kitia mo e fiafia mo e fuluola ka kitia e motu tautolu kua meā, mo e pihia foki ni mo e tahi, pihia ni mo e ha tautolu a uhi, mo e kelekele ni ka ha, mo e tau tagata. Pihia ha mautolu a maamaaga, ko e lali ke fakakite e story po ke tala ki a Niue katoa. Kua amanaki lahi e matakau nei ke maeke ke kitia laulahi he tau tagata Niue, mo e maeke foki ke fakapuloa atu fakalaulahi ke he lalolagi. To ha i ai e tau fakailoaaga ke he tau magaaho i mua, mo e fakamahino e tau matakavi ne kua amanaki ke o atu ke fakakite e kifaga ki ai, ke maeke he tau tagata ke kitia mata e kifaga nei. Pehē nai e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke feleveia foki ke he faahi tapu ka hau. Ua nimo ko e aho Gofua kua amanaki ke hoko mai e Kavana Lahi a Niu Silani ke he ha tautolu a motu. Ko e aho Ua ne kua fakailoa foki, ko e aho ke okioki ai e motu, kua amanaki ke moua ai he ha tautolu a Lilifu Palemia ko Toke Talagi e haana a fakamailoga mai he Kavana Lahi a Niu Silani.